Apa ko apa kaut pande calang agu copel one pikiran dami. One leso ho'o, tama reba kapu te nga sangged anak rona. Ai kaba dami cokolo kap. Kaba dami rongkas. Peso beo kole kami. Pantikan. Ngong wali ga. Hitu te nga sangged anak rona. Oke sakid. Neka pande kole. Neka itang kole kami diang. Neka nangki kole kami tai. Neka manga tegi kole. Neka manga apa yang pole. Eta mbaru. Lalong bakok kami. Cebong tenggelong kami. Sumak tu'a. Cecungan. O manuk bintang. Denge le ngasang Raja Wae. Ulun le. Wa'in lau. Te reba kana te ho'o, te reba kana. Nggitu kole kamping ite Mori. Ngasang anak rona. Ata tadu musi. Yo, balik sini, balik ke sini. Yo, te misalan aku sebagai anak rona Kabong menyaksikan bahwa benar-benar acara adat itu sebagai pihak ui oke na sedikit tentang saki dan laku saksi. Itu tuh. Ori, nggitu te musi. Yo, ne ho'o lami sebagai anak rona cumi ni. Asal ani la toyo oke saki. Kut manga aking kole poto do diang, manga aking kole tentang apa, tentang mana. Ole, kole manuk lalong apa? Manuk. Ita, ita teke ita. Ite tae ite, kut oke laming saki dite, mulai balo, oke cos, balo, sampai belan apa, belan pe'ang. Ai maik itang diang agu nangki tai kole ite, ho'o ami ata anak rona ming, pangga ming, pangga laming, nggalu ming, agu ami ming saksi. Te cela dite. Cau, cau, cau. Cau, cau. Ita ketemu. Ai, amang kakor lalong. Kope, kope.